Leve Frünnen von de plattdüütsche Spraak, nadem Heiko Gauert uns so veel Interessantes un för Se seker ok veles, wat Se noch nich wüsst hebbt, vertellt hett, geiht dat nu wieder mit dat Thema Platt vundaag. Wo süht dat ut hier bi uns in't Land? Ik vertell ut de Sicht vun den Sleswig-Holsteenschen Heimatbund, de ja hier an düt Wekenenn ok mit dorbi is. Een vun uns groten Opgaven is de Arbeit för de plattdüütsche Spraak. Dat hett Dr. Jörn Biel ok vörhen al vertellt. Man wi sünd nich alleen dormit in't Land. Wi hebbt en Nettwark för Platt, dat ik hier an disse Steed ganz kort vörstellen müch. Dat gifft Strukturen, de al lang wussen sünd, un dat gifft ok veel Nees. Wichtig is, dat de Regionalspraak, un dat is Plattdüütsch ja, mitnahmen warrt, dat se över dat Vundaag rut in de Tokunft rinkamen deit, ohne dat dat Gode von fröher an de Kant smeten warrt. Un dat is denn ok mien Arbeit, ik segg immer so geern, an mien plattdüütschen Schrievdisch in Molfsee: de Spraak lebennig holen. De Sleswig-Holsteensche Heimatbund sett sik in för de Regionalspraak Platt, organiseert Veranstalten, beedt Seminaren un Wiederbildungsmööglichkeiten an för Jung un Oolt, ganz besünners aver för de jüngere Generation. De Vereene un Verbänne, de bi uns Maten sünd, kriegt en Barg an de Hand un kriegt ok to jeder Tiet Hölp von uns. Een von uns Erfolgsmodellen is de landeswiede Wettstriet „Schölers leest Platt“, de all twee Johr lopen deit un uns ok wiest: Platt is interessant för Kinner un junge Lüüd. Platt is op de Hööch vun de Tiet. So hebbt wi denn ok bi den letzten Wettstriet, de is jüst to Enn gahn, 2015/16, vele dusend Schölers in en Kontakt mit uns Spraak bröcht. Dor hebbt wi dat grote Glück, wat de Sparkassenstiftung un de Sparkassen- un Giroverband uns mit dat nödige Lüttgeld, un so wenig is dat denn gor nich, ok stütten doot. „Platt, ik bün dorbi“, so heet dat Kampagnenmotto, dat wi dorför hebbt, un dat köönt wi ok för anner Saken rundüm Platt bruken. Dat gifft in Sleswig-Holsteen twee Steden, de vun dat Land betahlt warrt: de Plattdüütsch Zentren in Leck för den Landsdeel Sleswig un in Mölln för den Landsdeel Holsteen. De Kolleeg Thorsten Börnsen is vundaag ok dorbi ut Mölln. Hier warrt gode Arbeit leist. Beide Kollegen kümmert sik düchtig um Platt in School un Kinnergoorn un sünd Anspreekpartner för de Spraak. So gifft dat denn ok en enge Tosamenarbeit twüschen Heimatbund un Plattdüütsch Zentren. Un en ganz wichtige Partner is uns ok dat Institut för Nedderdüütsche Spraak in Bremen. Dat INS is ok för Sleswig-Holsteen tostännig. Wi bruukt de Stütt un den Raat vun de Wetenschop dor in't Huus ganz nödig. Jüst nu, un dat is ganz aktuell, löppt en ne'e Umfraag, de dat INS in de Hand nahmen hett. Bi de letzte Umfraag to de Spraak is rutkamen, de is in dat Johr 2007 ween, dat de Sprekertallen üm dat Halve torüchgahn weren. Man nu gifft dat en eerste gode Naricht, un dat vertell ik hier richtig geern. Noch is nich allens utweert, man so veel steiht al fast: Dat Torüchgahn vun de Spraak is stoppt worrn. De Lüüd, de goot Platt snacken köönt, sünd sogor mehr worrn. Un ok mit dat Verstahn is dat beter worrn. Dor kann een an marken, de Aktivitäten vun de letzten Johren hebbt sik wohrhaftig lohnt hier in uns Land. Alltohoop sitt wi denn ok in verscheden Gremien, de wi bi uns in't Land för Platt hebbt. Wi hebbt den Utschuss för Nedderdüütsch un Freesch, den Biraat för Nedderdüütsch bi den Sleswig-Holsteenschen Landdag, den Plattdüütschen Raat, un denn gifft dat ok noch en Bundesraat för Nedderdüütsch. Dor sünd denn acht Bundeslänner, de de plattdüütsche Spraak noch in't Huus hebbt. Normalerwies maak ik hier immer so'n beten Rätselspeel dorvun, aver dor fehlt vundaag so'n beten de Tiet. Ik tell de eenfach mal op. Na't Alphabet, dat sünd Brannenborg, Bremen un Hamborg, Mekelnborg-Vörpommern, Neddersassen, Noordrhien-Westfalen, Sassen-Anhalt un natürlich uns Land Sleswig-Holsteen. Un denn sünd ok noch ahn Bundsland de Plautdietschen dorbi. Dat sünd de Mennoniten, de vun hier ut oder vun Düütschland ut mal na Russland un vun dor ut na Mexiko un Südamerika utwannert sünd un immer ehr Spraak mitnahmen hebbt. Vundaag leevt vele wedder in Noordrhien-Westfalen. Torüch na Sleswig-Holsteen. Wi hebbt dat to'n eersten Mal schafft, dat is en poor Mal nu fullen, aver gode Saken mutt man immer en poor Mal vertellen. Dat Land hett Lehrerstünnen stellt, üm Platt to ünnerrichten. Dat gifft nu 29 Modellscholen, verdeelt över dat ganze Land. Dor warrt Platt richtig as en Spraak ünnerricht. Üm un bi 2000 Kinner lehrt in'n Ogenblick nu uns ole Heimatspraak sotoseggen as en Fremdspraak. Un dat funktioneert op allerbest. Sogor dat Schoolbook, dat hett Dr. Biel vörhen al mal ansnackt, „Paul un Emma snackt Plattdüütsch“, dat gifft dat intwischen för de Klassen 1 un 2. Un en Lehrbook för de Klassen 3 un 4 is ok al in Arbeit. Dor warrt uns de Europa-Universität Flensborg düchtig bi hölpen. Robert Langhanke is ja vundaag ok hier un warrt naher noch wat vertellen. Ok wenn jedereen, de Düütschlehrer warrn will, en Modul Platt beleggen mutt, dat is al mal wat. So langt dat nich op lange Sicht. Wenn wi de Spraak fastholen mööt un wüllt, denn mööt Konzepten vun Sprakenlehren her. Un denn mutt dat ümsett warrn, wat dat Land Sleswig-Holsteen bi de Sprakencharta ünnerschreven hett. Dat is jüst nu uns wichtigste Arbeit in't Land un dorto bruukt wi all uns Plattgremien. In uns Bundsland mit so veel Spraken is en Barg to doon. Wi hebbt ja nich blots de Regionalspraak Platt, wi hebbt ok noch Freesch, Däänsch, Sønderjysk, dat is dat Plattdäänsch baven an de Grenz. Na ja, Hoochdüütsch hebbt wi ja ok noch. Un nich vergeten warrn schall dat Romanes, de Spraak vun de Sinti un Roma, de ok ünner den Schutz vun de Charta steiht. Siet düsse Regeren, de wi in'n Ogenblick hebbt, in Amt is, warrt düchtig för de Spraak arbeidt. Dat gifft nu en Handlungsplaan Sprakenpolitik. Wi sünd in Sleswig-Holsteen op en goden Weg. As Maten in den Bundsraat för Nedderdüütsch stellt Heiko Gauert un ik immer wedder fast, wat wi hier in't Land doch veel beter Strukturen hebbt as uns Naverslänner. Liekers, dat gifft wiederhen veel to doon. Bi dat Thema Plattdüütsch in de Medien is noch Luft na baven, dor wünscht wi uns en beten mehr. Gaht wi noch mal en Stück torüch in't Leven vun de Kinner. Denn sünd wi glieks bi dat Thema Kinnergoorn. Op Hoochdüütsch seggt een ja nu Kindertagesstätte dorto. Liekers finn ik dat Bild vun en Goorn, in den dat Kind groot warrn kann, veel schöner. In vele Kinnergoorns in uns Land gifft dat Konzepten un Ideen för Plattdüütsch. Un dor gifft dat denn verscheden Mööglichkeiten. Eenmal de Immersionsmethod, dat is dat Indükern in en Spraakbad. De Kinner höört den ganzen Dag Platt üm sik rüm un se kriegt de Spraak so ganz nevenbi mit op den Weg. Bi anner Kinnergoorns warrt jeden Dag wat maakt, mitünner kummt eenmal de Week en Ehrenamtler. So finnt jede Kinnergoorn en egen Weg. Dat gifft Termine to'n Wiederbillen, dor is besünners in Leck immer en ganze Barg in de Gang. Un vele Lüüd, de in Kinnergoorns arbeidt, interesseert sik för de Spraak un lehrt ehr mit de Kinner tosamen. Wi weet intwischen, wi köönt de plattdüütsche Spraak wunnerbor insetten för dat fröhe Sprakenlehren. Wenn de Lütten ganz fröh in't Leven en tweete Spraak mit op den Weg kriegt, denn deit ehr dat goot. Se mööt ehren Kopp en beten mehr anstrengen, immer so hen un her switchen, as een so seggt. Un dat maakt plietsch. Un denn kümmt dorto, dat Lehren vun de nächste un de övernächste Spraak is en ganze Stück wat lichter. Engelsch to'n Bispeel is ja egentlich, dat hebbt wi jüst höört, nix anners as dat neemoodsche Platt. Süh, un dorüm hebbt all Lüüd, de Platt köönt, doch en groten Vördeel. In Sleswig-Holsteen gifft dat vele junge un ok öller Lüüd, de geern Plattdüütsch lehren wüllt. Vele maakt dat so as Learning by Doing, so as uns Landtagspräsident. Aver dat geiht ok anners. Dat gifft vele Mööglichkeiten, Spraakkursen, bi de Volkshoochscholen to'n Bispeel. Un dorna draapt sik de Lüüd denn to'n Snacken un to'n Öven. Nich to vergeten de velen nedderdüütschen Bühnen in uns Land. Ok dor warrt veel för de Spraak daan. Junge Theaterspelers lehrt Platt för de Bühn, un dat is doch wunnerbor. De Bühnen sünd en ganz wichtigen Busteen för dat Fasthollen vun de Spraak. Un siet 2014 is dat Nedderdüütsche Theater opnahmen in de List vun dat immaterielle Weltkulturarv. Dat is en Mielensteen. Un so wat maakt de Spraak stark. Wat gifft dat noch? Musik in verscheden Formen, Gruppen as Godewind un Liekedeler, enkelte Lüüd, de mit Gitarr un Stimm Platt ünner de Lüüd bringt. Dat gifft Lesungen wiederhen, kloor. Vele vun Se besinnt sik seker geern an Reimer Bull, de vör 'n Tietlang storven is. De Lüüd hungen an sien Lippen. Güstern hebbt wi hier Matthias Stührwoldt höört. He hett de Lüüd op allerbest ünnerhollen. Denn gifft dat noch Yared Dibaba un wo se all heten doot. Dor kunn ik en ganze Tietlang biblieven. In letzter Tiet gifft dat ok so ganz moderne Formen. Klaus Schlie hett vörhen al vun Poetry Slam op Platt snackt. Tja, wat is dat denn nu egentlich? Dat is so wat as Platt gau un mit Rhythmus snacken un denn gegenanner. Un dat kümmt an. Wi hebbt also veel Modernes intwischen, doröver kann een sik freuen. Aver wat is denn nu mit den olen Kraam? Mit Klaus Groth un Johann Hinrich Fehrs un wo se all heten doot. Wi hebbt vörhen dat wunnerschöne Leed De Heiloh höört. Dat is ut de Fedder vun Johann Hinrich Fehrs, tominnst de Text. Natürlich höört ok dat immer noch dorto, un af un an höört wi jo ok noch mal geern „Ik wull, wi weern noch kleen, Jehann“ oder anner Gedichten ut de Muuskist. Plattdüütsch in de Kark is ok en wichtige Stütt för de Spraak. Wi warrt morgen en schönen plattdüütschen Gottesdeenst hören. De Lüüd kaamt nämlich geern in de Kark, wenn op Platt predigt warrt. Se föhlt sik annahmen, höört den Klang geern, un wenn se dat ok villicht nich sülven snacken doot. Dat mag ween, dat Gott sien Woort mit plattdüütsche Tung en beten dichter bi uns Minschen is. De plattdüütsche Spraak kann also dat ganze Leven hendör an uns Siet blieven. Wenn wi oolt warrt, löppt nich immer allens so wieder, as wi Minschen dat wennt sünd. Krankheiten stellt sik in, dat Lopen fallt swoor, dat Denken funktioneert mitünner nich mehr so as fröher. Wo goot is dat denn, wenn de Lüüd üm uns rüm de vertrute Spraak snacken köönt? Denn geiht uns dat glieks veel beter. De Lüüd, de jüst nu in disse Johren in Sleswig-Holsteen Pleeg bruken doot, de höört noch en Generatschoon to, de rein plattdüütsch opwussen is un dat ganze Leven lang ok ehr Moderspraak snackt hebbt. Kloor, natürlich köönt se all Hoochdüütsch, man wenn dat Thema Pleeg op ehr tokamen deit, denn geiht dat veel beter op Platt. Glieks is Vertruen dor, de Angst warrt afbuut, wenn Plegers ehr op Platt begröten un ansnacken köönt. Platt in de Pleeg is dorüm siet en poor Johr en grote Thema. Un ganz besünners wichtig is hier de Hölp för de Demenzkranken. Minschen, de dement warrt, gaht meisttiets wiet torüch in en anner Welt. Dat is de Kinnertiet, de Tiet vun de eerste Spraak, un de weer Plattdüütsch. Gifft velen, de de hoochdüütsche Spraak denn vergeten doot. Wo wunnerbor is dat denn, wenn de Plegers em in ehr egen Spraak ansnacken köönt? Se köönt ehr Warms geven un dat Geföhl vun Tohuus un Vertruen. So slütt sik denn en Kring mit de Kinnerspraak, de an't Enn de Spraak vun dat letzte Levensstück warrt. De Wöör för de Seel maakt de Dören op. Un dor sünd wi as Heimatbund geern dorbi mit Vördrääg, Översetten un noch veel mehr. Spraak is Heimat. Dat dörv nich vergeten warrn. Un wi wüllt dor noch lang an arbeiden, wat wi in uns Land, in uns Heimat Sleswig-Holsteen, vun dat eerste bit hen na dat letzte Stück Leven ok uns plattdüütsche Spraak mit op den Weg kriegen köönt. Veel kunn ik noch vertellen, de Tiet lett dat nich to. Ik segg velen Dank för't Tohören un wünsch uns noch veel Godes för dit besünner Wekenenn in Arf. Un wenn Se mehr weten wüllt, kaamt Se naher eenfach geern op mi to. To'n Bispeel, wie man dat maakt mit Opa un Enkel. Dor kunn ik noch 'n beten wat to seggen. Velen Dank.